السلام علیکم سنگت آک، اینو نن ہیت کرون کہ تینا واٹس اپ یا فیس بک یا کرومزر یا یوٹیوب یا سیٹنگ آ امر پاسورڈ تخرہ۔ صحیح ءِ، تمام آسان ءِ، تمام ایزی ءِ۔ صحیح ءِ، نمے کل آن مست او گڑاکے کروئی انت، کل آن مست نمے او گڑاکے کروئی ءِ تینا موبائل نا پلے اسٹور ءِ اوپن۔ صحیح ءِ، پلے اسٹور ءِ اوپن کرے، ویڈیو آخر اسکا ہرے تاکہ سمجھاٹ نما بآسانی اٹ۔ صحیح ءِ، نمے سرچ بار ٹی لکھوئی ءِ ایپ لاک، ٹھیک ءِ۔ ایپ لاک لکھورے، ہرا ایپ ءِ ای پاوہ نمے ہمودے ڈاؤن لوڈ کروئی۔ صحیح ءِ، لاک تا پین بسنو، دا خنرے، دا لاکو۔ دا نن ایپ ءِ ڈاؤن لوڈ کروئی، دا ہرادے ای پاوہ ہندادے نمے ڈاؤن لوڈ کروئی۔ صحیح ءِ، او دادے نن کون ڈاؤن لوڈ، ٹھیک ءِ۔ داسہ نن داڑے دادے کلک کون، انسٹال کون تہ، ٹھیک ءِ۔ خلکون تہ انسٹال آ، داڑے انسٹال مسک۔ ای نمے بنفوٹ کہ نم ہرا طریقہ اٹ دادے سیٹنگ ءِ دانا امر کورے، ٹھیک ءِ۔ اسہ دادے داڑے کلک کر، ٹھیک ءِ۔ ڈاؤن لوڈ مننگ ٹی ءِ، ڈاؤن لوڈ مسک۔ داسہ نمے موبائل نا تینا ڈیٹا ءِ بند کروئی، ٹھیک ءِ۔ موبائل نا ڈیٹا ءِ کین بند، بس دادے نن داڑے خلون بڑزا کون، ٹھیک ءِ۔ داسہ ننے ہندا دادے ایپ خنرے تہ نم تینٹ، ہندادے نن کون اوپن۔ ٹھیک ءِ، اوپن کرے تہ نمے دہنو آپشنس نشان چو، نمے داڑے کلک کوئی تہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کرے تہ داڑے پائک نم لکیر والو تینا پاسورڈ اس تخور ایپ آتا یا انت والو، انگ والو، انگ والا نمے تخوئی تہ داڑے کیرغان نم تینا مرضی اٹ انگاتے خلبو۔ صحیح ءِ۔ اوکا پد کنے تخوئی ءِ لکیر والوس، ٹھیک ءِ۔ اسہ ای ارا چکر دادے دباوی ءِ، صحیح ءِ۔ اسہ چکر دادے خلیوہ، ٹھیک ءِ۔ دا پاسورڈ ءِ تخوہ تینا واٹس اپ، فیس بک آ کنے پاسورڈ تخوئی، ٹھیک ءِ۔ اسہ چکر دبایاٹ تہ صحیح ءِ۔ وری ایلو چکر آ دباوی ءِ تہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے دہن دبایاٹ، ٹھیک ءِ۔ داسہ ایپ آتے کل ءِ آ تو کنے واٹس اپ ایلو فیس بک ءِ ٹک کروئی، ٹھیک ءِ۔ ایلو ٹک آتے کشیوہ، ٹھیک ءِ۔ کنے صرف فیس بک ءِ اور واٹس اپ ءِ ٹک کروئی، ٹھیک ءِ۔ ہندافتا کنے ای داسہ ای داڑے دافتے ٹک کریر، داسہ کنے داڑے کلک کوئی، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کریر تہ داسہ ہنداڑے غور اٹ بنرے، ٹھیک ءِ۔ نمے اوکا پد داڑے کلک کروئی، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کرے نمے دادے ہٹاوئی، اوکے۔ اودے ہٹارے، اوکا پد نمے داڑے داسہ نا کلک کوئی، ٹھیک ءِ۔ او دانا داڑے سیٹنگ ءِ مروئی، ٹھیک ءِ۔ اوکے، مسک نا۔ داسہ نن ہرون دادے کہ صحیح ءِ، داڑے دادے کلک کون، ٹھیک ءِ۔ دادے، داڑے نن دانا دا سیٹنگ ءِ بھی ملون، ٹھیک ءِ۔ دا سیٹنگ ءِ تو ملان، اوکے۔ وری نن داڑے دادے کلک کون، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کرین تو اوکا پد داڑے نن کون تہ الاؤ، ٹھیک ءِ۔ وری داڑے الاؤ کون تہ، اوکے۔ داسہ داڑے اسہ نمے نشان تیو کہ واقعی تخنگانے یا تخنگتنے فیس بک، واٹس اپ آ کنا پاسورڈ، ٹھیک ءِ۔ داسہ داڑے ارے دا یو ان لاک ءُ، ٹھیک ءِ، دا کل لاک افس۔ اگر نمے لاک کروئی تہ داکان نم ٹک کروئی تہ داکان تین تو تینٹ تو مرسٹ کور، ٹھیک ءِ۔ دادے نمے ای نشان تیو ہرا ایپ آتے لاک کریر داسہ دے پلے اسٹور لاک مس۔ کنے یوٹیوب ءِ لاک کوئی، داڑے کلک کور تہ یوٹیوب لاک مس، کرومزر لاک کوئی، کرومزر لاک مس۔ اسہ لاک والا نشان تک تہ دا پاسورڈ داڑے خلکر تہ لاک، دا کل لاک مسن، ٹھیک ءِ۔ کرومزر ءِ، فیس بک ءِ، پلے اسٹور ءِ، واٹس اپ آکو، ہڑتوما یوٹیوب ءِ۔ صحیح ءِ۔ ہندا وڑ نم تینا ایپ آتے کل لاک کننگ کیرے، ٹھیک ءِ۔ نمے نشان تے واقعی کہ دا ایپ آک لاک مسنو یا متنو، ٹھیک ءِ۔ صحیح ءِ۔ اسہ ای واٹس اپ اوپن کیو، نشان تیو نمے کہ واقعی لاک مسنے یا متنے، ٹھیک ءِ۔ داڑے او بو، صحیح ءِ، دا لاک مسنے، ٹھیک ءِ۔ فیس بک ءِ نمے نشان تیو، ٹھیک ءِ۔ فیس بک آ بھی لاک بسنے، ٹھیک ءِ۔ اور انتے یوٹیوب ءِ نمے خل نشان تیو، گڑا اسنے متنے، یوٹیوب آ بھی لاک ءِ، ٹھیک ءِ۔ اوکا علاوہ ایلو پلے اسٹور ءِ اوپن کیو، نشان تیو نمے، باقی لاک مسنے یا متنے۔ صحیح ءِ، خنرے ہندا وڑ اٹ نم تینا ایپ آتا لاک تخنگ کننگ کیرے، ٹھیک ءِ۔ اگر ویڈیو پسند بسنے تو مستی ضرور شیئر کیرے، ٹھیک ءِ۔ چلو، اللہ حافظ۔